Keridos amigos, ayer i oy izo muncho frio aki en Dallas i izo nieve estos dos dias. Oy tuvimos 12 grados Fahrenheit, ke es 12 grados debasho de zero en sentigrados. Es la mas basha temperatura ke tengo visto en Dallas. Meldi ke esto repetio el rekord por la mas basha temperatura en esta data, ke es el 25 de enero. La kavo vez ke uvo este karar de frio en esta data, ke es el 25 de janvier o enero, fue en 1904. Afuera ay dos dias ke esta todo blanko, blanko, kon un blankete de nieve. En muestra kaleja no ave pasado ni un automobil o kamion i no ay ni una patada ni de persona ni de animal. Esta todo kayado, kayado. No solo por mankura de vehikulos o de djente, ma porke la nieve, ya saves, absorba el ruido, kualkier ruido ke pueda aver. Grasias al Dio, adientro de kaza estamos kentes i repozados. Avian dicho ke se iva o se podia kortar la elektrisidad. Ma grasias al Dio, esto no paso. Komo dizimos siempre, ke seamos guardados de todo mal i ke nunka mos manke el repozo de muestras kazas. Aki ya se ke en unos kuantos dias ya vamos a tener sol i todo se va a dezazer i vamos a retornar a temperaturas normalas. Todo bueno ke tengash, kon munchos saludos.